Merḥba zi-kum ɣer xbaṛ zi tilivizyu tamaziɣt zi Rrbaṭ, wa ṭṭfam ges. Ṛṛayis n lḥukuma Ɛebdelilah Ben Kiran imsagga ass-a g ijn lɛadad imeqqranen n lmuntadayat n ddunit gi Rrbaṭ d Sxirat. Ṛṛayis Umrikan Barak Obama itek tizemmar ḥuma ad iqneɛ laɛḍa g lkungris innu iqbiren ccix lqarar-ines ḥuma ad iwwet nniḍam n Bacar Lasad. Atiri ṭṭfam ttaqrir x rɣiǧet n tfeǧǧaḥt g Lmaɣrib ḥta mani giwweḍ. U gi Azilal gin gis lmihrajan amezgaru itwaxṣṣen ḥuma ad imren amezruy imukkana. Merḥba zi-kum zi jdid. Imsagga ṛṛayis n lḥukuma n Lmaɣrib Ɛebdelilah Ben Kiran gi Rrbaṭ ag ṛṛayis n tsentut usxinit-a lislami n ddunit. U mana itwekked qa Lmaɣrib n taytar d ayen i timɣrabin ḥuma ad iren gid wumi usxinit-a. Mux imsagga ag laɛḍa n lmuntada n lalfiya ttalita. Wa ṛṛayis n lḥukuma mux imsagga ɛawed gi tandint gi Sxirat iga gis lmarasim mi gucin ṭṭmubinat i tsentutin imaɣus ikkuḥen. Ad nḍfa taqrir wanitin x lanciṭa n ṛṛayis n lḥukuma Kawtar Zirar. Ameqqran n tanbaḍt n tmurt-nneɣ Mass Ɛebdelilah Ben Kiran imerqa ass-a di Rrbaṭ akk umeqqran n tsentut n lmuntada n tadmsa tamesremt tamaḍlant Mass Musa Hitam. Wanita aneggaru iǧa iwekked x belli Lmeɣrib netta zi tmura timesrmin i udrusen iteggen anamur di wur n tsertit n tyumi n tadmsa. Aqa-yi da di Lmeɣrib ḥuma ad sqadeɣ ij n uraɣi i tmurt n Lmeɣrib ḥuma ad tcac di rxdayem n twara wis tesɛa n lmuntada n tadmsa tamesremt tamaḍlant i ɣa itwaggen jar i 29 d 31 uktuber i d-igwan di London, mani ɣa iri ucrac n Lmeɣrib s rhimmet-nnes ɣaneɣ. U di wass-a simant-nnes imsagga Mass Ɛebdelilah Ben Kiran ameqqran n tanbaḍt k laɛḍa iǧan zi lmuntada n lalfiya wis trata, mani tuɣa wawar x usenfar zi teswiza Umirikan akk tmurt-nneɣ iwḍen ɣer 700 milyun dular. هذا برنامج ساعدت من خلاله Wanita d asenfar teswiza zzay-s Amirikan akk Lmeɣrib izi iǧa wɛani n tumsɛact x ij n lɛadad imucan di Lmeɣrib, u wass-a ntkemmar ij n uɣezdis zi usenfar-a, i ɣa itwakemmren ar aneggaru di weyyur n dujambir i d-igwan. Tizemmar i ggin imeɣrabiyen s twiza Umirikan iɛdun 700 milyun dular. المجهود الذي قام به المغاربة بالمساعدة الأمريكية والتي تجاوزت من الناحية المادية 700 مليون دولار. هذا النهار في هذا الاحتفال الكبير اللي تيختم. Ass-a di tfugla imɣan, yebḍan asenfar-a yebdan di 2008 u itkemmar ass-a, iǧǧa issimit lkungris Umirikan i x tbedda tasentut n wecrac d tyumi, iǧǧa neccin nestafed zzay-s. والتنمية واللي حنايا استفدنا منه. Mamec itwasaj x ij n lɛadad n tmesrayin iteqqnen ɣer usenfar-a, zzaysent ij n lɛadad n ṭṭunubinat itmuttuyen. Timesrayin-a yudfen di isenfaren izi istafden ij n lɛadad inamuren, iwa ɣa iǧǧi ca izedɣen di berra n tendam. Yusid g lbalaɣ nhar-a n rriyast n lḥukuma n Lmeɣrib qa ṛayis n lḥukuma Ɛebdelilah Ben Kiran ad iṛayes ass n rexmis i d-igwan anegraw n lḥukuma ḥuma ad mcawan x ddunit n lmacariɛ. Wa uḥan zi rmuy n Ṭanja Marwasi 217,600 imeɣrabin izedɣen g tmura n berra. U d ɛdan 58,180 n ṭṭmubin gi ruxt jar 21 d 31 ut i gɛdan, gi garn lɛamaliya Marḥaba 2013. U yusid g lbalaɣ n ssulṭa n rmuy n Ṭanja Marwasi, qa rmuy iẓwan zi-s ij n lɛadad d ameqqran n ddunit imeɣrabin uwḍen kur nhar ɛeddan 31,690 iyudan, 8120 n ṭṭmubinat. Ad nmuti rux ɣer ixbar n Surya. Ad rux ḥuma ad iggwet ṛayis Umrikan Barak Obama itek tizmar ḥuma ad iqneɛ laɛḍa g lkungris innu iqbir-d ccix lqarar-ines ḥuma ad iggwet nniḍam n ṛayis Bacar Lasad. Wa ḍiraḥ n ixs yarr x lkimawi iggwet zi-s aydud-ines ɛla ḥsab min d-yusin g wawar uc umeqqran g Lbayt Labyaḍ. Ad nṭfa kta ak Saɛid Lbuɛezzawi. Isul ṛṛayis amirikan Barak Obama yumẓa g wawal-ns ag itter zi lkungris ad as-iwafeq ṛṛay afad ad iwwet tamazirt n Surya. Tizemmar itegg Obama ikcen ad addant-d ḍart n mayd inna mas nniḍam i Surya ur iweqqir imtafaqen imaḍlan itnuhun afad ur ittussexdam kull slaḥ lkimawi ikcen lḥerb ad akk ma tantata. Dma id ijrun adɣik tmazirt n Surya ɣef lḥsab inna Barak Obama, mec ur ittusbeddi d ad irẓm lbiban dat n cigan n tmizar yaḍnin, zig-sent Iran d Ḥizb Llah i Lubnan. Rray-ad n Obama imsasa d yan teqrir tessufeɣ listixbarat i Fransa, ittinin mas nniḍam i Surya issexdem sslaḥ lkimawi g lḥerb-ns d ljayc lḥurr d imzdaɣ n Surya s lɛamt. Rrais n lwuzara n Fransa, Jean-Marc Ayrault, inna mas Fransa ḍart mayd iffeɣ teqrir daɣ tedda i tiyyat izmar zi tnila-ns afad ad tsbedd asxdem n sslaḥ lkimawi g Surya. Zi tnila-ns inna lmufwiḍ anafella g lumam lmutaḥida n lumur n llaji'in Antonio Guterres, mas iwḍ wati imzdaɣ inḍun ɣer lḥudud n tmazirt n Lubnan zig imzdaɣ n Surya ɣer attay n 7000 n yiwen. Iḍarra yaḍnin tififɣin i Surya usint xef ljarida Le Figaro n Fransa g yan umɣabal d rrais n Surya Bacar Lasad, inna mas arṣa i tamnaḍt s lɛamt ibdda ɣef urṣa laman i Surya. Izayd inna mas Amirikan ilazem tačč i umaḍal s lɛamt timatarin asma-s nniḍam i Surya issexdem sslaḥ lkimawi xef imzdaɣ. Amux inna lmufawiḍ yaran n tmura imunen n rumur n inig irawgran zi tmura-nsn Antonio Guterres g Genève, inna qa numiru n llaji'in isuriyin iɛda 2 milyun Suri, tawḍn ɣa 5000 laji rawgran kur ass, u inna tedwr d lkarita tameqqrant. Rawrn isuriyin ɣa tmura yudsen zgwami issewjad rrais Umirikan Barak Obama d timura nniḍn ixsn ad ugtn Surya. U izm-as ad ngrawn lwuzara zi Lɛiraq d Lurdun d Lubnan d Turkya d tmura i issadafn isuriyin ɣa tmura-nsn, ḥuma mcawan ag lwakala x llaji'in. Nmuti ruxa ɣar xburat n ddunit, anḍfa min imsan ksn d jdid g rbɛa n tmura k Ḥusin Amzal. Tiwi-d tɣlaft n ddifaɛ ɣ Isṛayil mas ittiyurẓam kra n ṣṣwarx ɣ yill umlil amjahdi, tawri s tnna Tel Aviv mas tga ɣ ussanun n gras d isdwasen imirikan. Imsggarn ɣ Isṛayil nnan mas ittiyurẓam yan wanaw n ṣṣwarx iẓḍarn ad bidn mnid n wiyaḍ yaḍnin iran ad yut Isṛayil. Tini mas ikcem ayan ɣ usdus n uqryan-ns s ra tdafɛ f tmazirt. Tsers tnzzrfut taɛskarit ɣ tɣrmt n Sswis ɣ Miṣr lḥukm-ns f wid ittimaẓn ɣ imussutn n tɣuyit d ibeddadn n tesrmist ɣ isigguriten-ad. 11 n igmamn f trabbut n lixwan, teḥkem fllasn s unkraf n wabadan, flliɣ fllasn tbid tlmit n ttaɛddu f iserdasn. D 5 isggwasn i 45 yaḍnin, mklli trẓm i ttam yaḍnin. Yiwi-d unɣlaf n tɣdmt alibi mas d illis n uslway s ttin ikkan f listixbarat n Libya tizi n uṣṣmd n Lqeddafi, Ɛbdallah Snusi, ttyakar ass n ltnin tizi ma tffaɣ ɣ unkraf niɣ lḥbs, neɣ tzri aẓay fllas illan ittiyuzmam ɣ 10 yirn. Yini ɣ yan umuqqar d inɣmasn mas d kra n imsllaḥn bidn mnid n ukabar ɣ tlla Lɛnud Snusi, iɣrasn ad as rẓmn ɣ mani ur yaggugn. Tizi ma tbid tdrawt illan f udɣar anawawi Fukushima ɣ Lyaban f tattuyt n licɛaɛ anawawi ɣ udɣar-ann, slawan akk aman as issutln, tsers tnbaṭṭ n Lyaban yan uɣawas n usɣus n waman-ann n yill ɣ illa licɛaɛ anawawi, s tedrimt ilkem watig-ns 470 milyun dular. Mklli rad gis ilint tsurifin yaḍnin iwa tsnaḥbbun udɣar-ann n Fukushima. Mmuten nhar-a xemsa iwdan g laksida imsan x ubrid ismunen jar Sidi Raḥal d Demnat g liqlim n Lḥawz. Ura temmut iḍnnat ij n tamɣat wami tenḍu zi macina ira ɛad teggu g lmaḥaṭṭa n macina Lqunayṭira Lmadina, u tenni ira kis tjaḥ ddunit. Nḍwant wami dasent rexba qa macina wa tbeddi ci g lmaḥaṭṭa mani xsent ad ḍḍant. Tenna ass-a lmudiriya n rḥar ujenna n Lmaɣrib qa izma ad iṣuḍ arriḥ ijhed ddunit d rebruq tudcca n rabaɛ zi tsaɛt n 1 uzir ḥta wesṭ n tmeddit g rebɛaḍ imukan g Lmaɣrib. S tizmar igga plan n Lmaɣrib aziza yanu asggwas akta n iɣdanu asggwas aktar rɣiǧet n tfeǧǧaḥt g Lmaɣrib qaɛint. Anfa ktar taqrir wanitin i dan tsewjed Ḥayat Najmi. Tizmar igga lmuxaṭṭaṭ n Lmaɣrib aziza igga iṣuraf mɣan di wgaɛɛed n rɣiǧet n tfeǧǧaḥt. Amecnaw imendi iwḍen ɣa 97 milyun qenṭar, ḥsen zi iseggusa iɛdun. Zzat 1.600.000 qenṭar n neqlet i zi tfeǧǧḥen. Ammac itwasjjer ugaɛɛed n rɣiǧet n lmacul itgaɛɛaden asggwas awarni wa nneɣni ɣa ij n nisbet tuɛrar. Ammac igaɛɛed ccmenḍer i zi itwagg skkar ɣa 2.200.000 qenṭar s tmanyut n 40% x min itwasjjren g usggwas iɛdun. Ammac ttrajan ad igaɛɛed rɣiǧet n lqaṣab n ssukar ɣa 560 alef ṭun, s tmanyut tmqudda ɣa 10% s lmuqarana aked usggwas izrin. Ammac tgaɛɛed rɣiǧet n zzitun, ra nta ugar ad igaɛɛed ktar g usggwas-a yuggan, armi tmura tuɣa ẓẓunt zi lmacul, dḥant ẓẓunt zi zzitun. A g jjihet nniḍen tgaɛɛed s 35% rɣiǧet n lḥawamiḍ itwaḥsaben zi lxuḍar iznuza Lmeɣrib di tmura n berra. U qa tiwḍ tmanyut n rɣiǧet n lčin ɣa 3% d 18% bnisba i zzect. A x uɣezdis n manaya agiyyan n usegmi n ifunasen, izra ij n taḥessun d ameqqran x ubrid n taḥsin alwirati. A manaya isgaɛɛden di rɣiǧet n uɣi s 10%. A tmanyut-a n rɣiǧet n tfeǧǧaḥt bra cek tesbiyyan illa lmuxaṭṭaṭ n Lmeɣrib aziza igga tizmar ṣebḥent ḥima ad yuɛra zi wegyaran n tfeǧǧaḥt. Rmawsem ukkas n tteffaḥ isenta g umkan n Tigrigra g tendint n Aẓru. U rɣiǧet usggwas-a tanu ddunit, amux sxedmen ij n lɛadad ixeddamen. Rɣiǧet itekksen d uwren rux snufant g nibirat, igin uṣṣufɣen znuzant i tmura n berra. Faṭima Buṣebr d Murad Ɛerban. Tiyessen temnaḍt n Tigrigra s lanwaɛ n isekla yakkan lɣelt, zi-sen isekla n tteffaḥ, n ittusfal ukkus-nsen ussan-ad ar ssexdamen ciyyan n midden, nna da t iṭṭrajan, s umata tiwtmin, afad ad afint ma ṣṣarfent xef ixamin-nsent. Aseggas-a tiweḍ lɣelt ɣer yut n tizi, ar yakka lguṭar ini 40 d 50 ṭṭun. حاليا كنحيدو هاد الكالا اللي عندنا سميتها أوبرو كالا. تقريبا عندنا واحد 60 مرة، وديك 60 مرة يوميا، هذه 60 مرة يوميا. والسلعة كان هاد العام اللي فايت كانت شوية سلعة عيانة، هاد العام تبارك الله كاين الخير والبركة. السلعة كنحيدوها من هنا كنديوها للفريكو، من الفريكو كتمشي للسوق للدار البيضاء. Nxeddem xef warraw-nx, la nteɛwan i taddart-nx. Llah yjazi bixir midden la xes xduman, la ntenqas ruqt n unqis, la nxeddem jjni ruqt n jjni. Afad ad ittussili s lɣelt n tteffaḥ i temnaḍt-ad, ixuṣṣa lblan n Lmeɣrib aziza lmeɛwnat i lfayt n ifellaḥen, s umata imeẓẓyan, ḥma ad qublen lfirmat n tteffaḥ-nsen. Amcin da asen akkan inabdaden ixeddmen i tɣmert-ad nnaṣayeḥ ffir ukkus n lɣelt-nsen ḥma ad asin imal lɣelt uyyar n tin useggas-a. المديرية الإقليمية للفلاحة قامت بإعداد مشروع تفاح على مساحة 800 هكتار بمنطقة بقريت وسنوال. بالنسبة لصغار الفلاحين، إن الأغلبية تيعتمدوا على زراعة الحبوب، وزراعة الحبوب في هذه المنطقة تيكون المردود ديالها ضعيف. الخدمة ديالنا حنا كنعطيو الإرشادات للفلاحة، كنوجهوهم. وحاليا في هذه الوقيتة هذه، الوقيتة ديال الجني ديال التفاح، كننصحوا الفلاح باش إن شاء الله الرحمن الرحيم غير يكمل العملية ديال الجني، يسقي الشجر ديالو. Da itzayyad lmliḥ n lɣelt n tteffaḥ i temnaḍt n Ifran aseggas ffir wayaḍ, s umata ffir ma idyan ifellaḥen ccebkat itbeddan mnid lmaḍerra nna da ittaǧǧa ubruri ɣif-s gid isuya. Sfayden dix ciyyan ffir ma idyan lfriguyat nna da tḥafaḍen xef lɣelt ar tennuz i laswaq ixatar. Ij n rbank itwabna gidan di tendint n Seṭṭat, nta itwaxeṣṣen ufan ɣ-s qaɛ min iǧan zi zerriɛat niɣ rɣiǧet n tfeǧǧaḥt. U rbank nta itegg tizmar ḥuma aṣir idhum i gmi x irezzu u itmṣawaḍ ktar di tmura n barra. Maymun Ṣufi. Ij n lbank itwagg di Seṭṭat, maca ur dis tmenyat. Dis agi itḥafaḍen x waṭṭas n lanwaɛ n zzerriɛat, ca tuɣa d lmacul niɣ d lxuḍra. هذه البذور يتم تجفيفها، Zzerriɛat nessazaɣ-it bac ad zis nekkes rruṭubat dis illan. نسبة الرطوبة فيها، bac ad t-nṣun deg ijjen n nisba ḥarariyat tameẓẓyant. 5 n ddarajat i zzerriɛat ziɣ a xedmen, yiwdes lḥal. Naqes 18 i zzerriɛat ziɣ a xedmen deg iseggusa d-itasen. على المدى المتوسط أو في حرارة تقدر بناقص 18 درجة حرارية للمحافظة عليها على المدى الطويل. Bac ad iṭewwer labḥat d ttajarib-nnes, lbank ɣer-s ijj umsawaḍ akked ddwal n berra. عندنا تعاون مع معاهد أستراليا، Nettemsawaḍ akked waṭṭas n ddwal n berra, amcnaw Ustralya, Fransa, Spanya, akked Imirikaniyen ɛawed. Ini i-yarwen aṭṭas n zzerriɛat s Lmeɣrib, tuɣa-t ɣer-sen texzen. Rrin-aneɣ-t-id. Nnehar-u ɣar-neɣ 50000 ɛiyina si lmezruɛat. وزدنا عليه، وبالتالي دابا عندنا تقريبا واحد ما يقارب حوالي 50000 عينة. Lbank yeggur ad iṭewwer timeslayin ithemman teḥsin lwirati n tfellaḥt, bac a ɣer-s tili ijj lɣella tuɛla di-s ljewda. Dya d amesmunt n Bni Ḥsan d amṛwaṣit n dgumi n Rkampawat, dya lmehrajan-ines amezyaru g umxan imecḥan, ljamaɛa n Bni Ḥsan, iqlim n Azilal. Lhadaf n lmehrajan awanitin n tayusit ḥuma ad imramzru i umxan-a. Afak tagna d Iḥsisu d Ɛumar Jlaydi. Ddaw tmatart n usmɣur n Ayt Ḥsayn turzem tasutlt tamzwarut n umuggar n taysi tarslit n temnaḍt. S yan wahil ixulfen nna tra tmesmunt n Bni Ḥsayn tanammast n usegmi ad tesseḍhir taysi d tussna s mityus n temnaḍt am tanaca n yisan. أنا عندي 14 سنة. وبديت تنركب وتنتشجع مع الناس، والتبوريدة وتنهز المكحلة وتنعمر. فرحنا بهاد الجمعية، دارت لينا هاد الفرح، تعاود تاني مرة أخرى إن شاء الله دير لينا فرح، ونفرحو، وتفرح بلادنا، وفرح كاع الجمهور إن شاء الله. أسيدي ربي يعاونهم. مهرجان، رحنا فرحانين بيه، كلها القبيلة مرحبا بيهم، مرحبا باللي جا عندنا. Rrcem s iklan iḥḍer awd nta i widx n umuggar, s tewlafin d rrcem d iklan ixulfen, itsawalen awd nihenti xef tussna n tɣurma n laṭlas, awd tasnkuwi s yamun i usftrad. وهذه ماشي التجربة الأولى، لأن ur id tirmit inu tamzwarut, d yix yad isftren i Ṭaṭa, i zzawit n Rregraga d Cyaḍma, ass-a da tɛayyad xer laṣel, ḥmad nbedd alx d midd-natx d tussna-nsen, iddɣ ṣṣniɛt-nsen am tiẓerbiyin da ttemsasan iklan-nsen d win n rrcem. مع الصباغة ومع الفن التشكيلي. ملتقى أول لجمعية انتيفة الوسطى للتنمية القروية، يعني الجمعية قيس المجموعة الشباب الطموح، فعلًا درس تجارب سابقة للمجتمع المدني، الجمعية تنشط. قيس طاقات شابة، يعني، خصها غير الدعم. Ur inni wahil n umuggar ad izri bla umun n trubba n tẓuri n uḥidus, am trabbut n Buɣanim d tiyaḍ, nna isskecmen lefraḥit g ulawen n imezdaɣ n temnaḍt, ɣer mi ur llin idɣarn n usgunfu, ɣas mc akk ttuyan am lficta ddɣ. U gi rxbar n ryaḍa nnan-id naḍt, gi Ddar Lbiḍa xmini ɛna cciɛar n nnubt 2013, n rkas n ddunit n buṭulat n landiyya 2013. I ɣa itwagen gi Lmeɣrib gi wessan n 11 ḥetta 21 diṣembr i d-igguan. U cciɛar useggwas-a issiwren gas xa Lmeɣrib, n ta d ij n tmurt imsebḍa gi tusniwin-ines, u innarẓem xa ddunit, u itxes inebjiwen i d-itasen ɣas. Aṭas fam ruxa am uxayri lḥarujna gi Lmeɣrib ag Muḥemmed Lyusfi. Mṣafaḍ akid-kum.